Hello everyone, to ang tini norok bai loneliness no twi hinwi kisa kok sanai. To actually life o onek somoyo emon situations phaio je chwng life o onek nijano saichung feel khlaio, onek loneliness feel khlaio. Mane chini bwkhani mote borok kunu borokno phano maya ba borok rok chini bwkhani kok rokno bujiya, chini emotions rokno bujiya. Jar phole chwng borok rok bai chini emotions rokno, chini feelings rokno, chini suk dukho rokno chwng borok rok bai share khlai maya wngo, okay? To jar phole chwng life o nijano onek saichung feel khlaio, onek loneliness feel khlaio, saichung saichung no dukho kosto nangwi tongo, haiya diba? To o jaga o ang ani life experience rokno norok bai share khlainai, because ang bo ek somoyo onek loneliness feel khlai tongmani. To situations ni theke ba ani life ni loneliness rokno ang bahai khe deal khlai kha, to borokno twi no norok bai tini share khlainai. To video no paithak jora twi choya sak nai tongdi. Tai like, share and subscribe khlai rwdi. To loneliness rokno dur khlainani bagwi number one tips wngkha chwng emotionally dik dia independent tongnani nangnai ba emotionally dik dia chwng nijeno strong khlainani nangnai. Actually chwng kok thaisano sob somoi mui to narwknani nangnai je chwng jokhon life o bibino problems rok chini life o choli tongkha hwnkhe, chwng jodi life o bibino dukho kosto nangwi tongkha hwnkhe, nwng borok rokno jeswk phano nwng nini problems rokno share khlai di, nwng jeswk phano sa di, borok rok nono ek poisa phano help khlainani phai glak, nini problems rokno borok kuno din phano support rwnani phai glak. Jeta ang mone khlaio je thingno borok rok nono nini problems rok, mane nini ganani borok rok, nini ekdum close ni borok rok, borok nini problems rokno khwnawi nai, borok ekbar nono help khlai nai, duibar help khlai nai, tinbar help khlai nai, ba nini problems rokno khwna nai, okay? But bar bar borok nini problems rokno kuno din phano khwnanani soi glak, nini problems rokno kuno din phano support rw glak, help khlai glak. Tamoni bagwi chwng life o emotionally dik dia chwng independent tongnani belai belai khe proyojon. Chwng jodi emotionally dik dia independent tongya, chwng jodi just borokni thani expectations khlai tongo je o borok ano help khlainai, ang bono bar bar sakha hwnkhe bo bar bar ano help khlainani phainai, bar bar ano support rwnani phainai, bar bar ani kok rokno khwnanai. But borok jodi nini problems rokno khwnaya wngwi thangkha hwnkhe, nono jodi ignore khlai kha hwnkhe, nini problems rokno ignore khlai kha hwnkhe, nwng belai belai khe chwng life o loneliness feel khlainai, belai belai khe nijano saichung feel khlainai. Tamoni bagwi chwng bahai khe nijini problems rok bai deal khlainai, saichung no deal khlainai, chwng abono swrwngnani nango. Ba emotionally dik dia chwng independent tongnani belai belai khe proyojon, okay? Chwng borok rok thingno nono hamjagwi nono ekbar help khlainai, duibar help khlainai, tinbar help khlainai, but bar bar bo nono help khlai glak, bo nono support rw glak, jeta ani life experience ni theke ang bujikha je, kunu borok phano nini bagwi kwrwi, nwng i duniya o saichung no achai phaikha, saichung no ma thwinai, saichung no nini problems rokno nwng deal ma khlainai, kebo phano nono help khlai glak, obo nini jeswk phano ganani borok wng thung, nini jeswk phano close ni borok wng thung, nini jeswk phano ekdum apon borok wng thung, bo nono ekbar, duibar, tinbar help khlainai, but bar bar bo nono help khlai glak. Tamoni bagwi chwng emotionally dik dia strong wngnani belai belai khe proyojon, okay? And tai kaisa hwnkhe, to ang ani life ni chikonsa experience norok bai share khlainai. To wngkha, actually ani life o ani friend circle onek kom do, mane ani khoroksano best friend tongo, okay? To ang o best friend bai ani life ni joto kisu suk dukho, ani problems rokno share khlaio, and bobo ani problems rokno khwnao, with attention sohokare khwnao, monojog rwi khwnao, and ani problems rogo help khlaio, support rwo, okay? And mane ek din ba ek somoi phaikha, je bo ani problems rokno mane khwnakha hwnkhe aswk, mane khwnakha hwnkhe mane ignore khlaio ta, aswk agini haikhe bo attention rwi khwnaliya, sob somoi ani problems rokno ignore khlaio, irritate nangjakma hai wngo, jeta ang mane bini je tongmung chamung rokno nugwi nai, bini je behavior rokno nugwi nai, jeta bujikha, mane jeta feel khlaikha ta, je bo ani problems rok ang jokhon ani problems rokno bono share khlaikha hwnkhe bo tai khwnana muchungjakya hai, mane ani problems rokno ignore khlaima hai wngwi thangkha ta. And then pore hinkhe ang life o onek mane saichung feel khlaikha ta, because ani life o khoroksa best friend no tongmani, bonono ani life ni joto sob problems rok share khlaio, but bo si tabuk ani problems rokno khwnakha hwnkhe ignore khlaio hwnkhe ba ang life o nijeno onek saichung feel khlaikha, bwkha bising bisingno mane onek kosto nangkha, onek dukho nangkha ta, okay? Jar phole ang o borokno mane bwkha bising bising bai onek jobu jolikha, je bo tangwi ani problems rokno age to khwnao, tabuk khe tangwi khwnaliya ani problems rokno, ani problems rogo tangwi support riya, tangwi help khlaiya hinwi bwkha bising bising mane o best friend ang mar kheno joli kha, mar kheno thamchi ka kha. Ani problems rokno khnanani bini uchit amtwi hinwi wansugwi thamchi kao ta, mane joli kha ta. And then pore hinkhe realize khlai kha je ari ang just ani problems rokno bono always sao, bar bar ani problems rokno twi hinwi bono complain rwo, bono tamo hinjaknai, ani problems rokno bar bar sao. But borokni life o bo to problems tong boli, haiya diba? Borokni life o bo to suk dukho kosto tongo, haiya diba? Ang just ani problems rokno mang bono sai thango, but borokni problems rokno ang kunu din phano khnanani try si khlaiya. Just ani problems rokno twi mang ang dukho nangjagwi tongwi nai bono sao, and borokni thani expectations khlaio je borok ani problems rokno khna thung, ani problems rokno ignore ta khlai thung, ani problems rogo support rw thung, ani problems rogo help rw thung, amtwi hai khe ang borokni thani expectations khlaio. But borokni bo to life o bibino dukho kosto tongo, bibino problems tongo, borokni bo to personal life tongo, haiya diba? Ang just ani mang jodi sai tang thangkha hwnkhe, bar bar ang jodi borokno ani problems rok mang sai tang thangkha hwnkhe, definitely borok ba irritate nangjaknai no, haiya diba? To for example, ang bo jodi tabuk ani life o already problems choli tongo, borok rok jodi ano bar bar borokni problems rokno sakha hwnkhe, complain rwkha hwnkhe, ang bo definitely birokto nangjaknai. Toboni bagwi tabuk mone khlaio je kebo keboni life o thangwi problems rokno solve khlai maya, support rwi maya, because jottoni life o no jani ja problems tongo, jani ja mane dukho kosto tongo, haiya diba? Kebo keboni bagwi phariya, nwng nijeni help nijeno ma khlainai, nijeno support nwng nijeno ma rwnai, jani life bai ja paileya, jani dukho kosto bai ja paileya. Thingno borok rok nono hamjagwi ekbar help khlainai, duibar help khlainai, tinbar help khlainai, but kunu borok phano nono bar bar help khlai manglak, obo nini jeswk phano ganani borok wngthung. Nwng oboni bagwi chwng nijeni help chwng nijeno ma khlainai, chwng emotionally dik de chwng strong wngnani nangnai, because kebo nono bar bar help khlai manglak. To amtwi hai khe ang wansuknani suru khlai kha hwnkhe, mane tabuk o borok rokni proti aswk kunu ani jolima rok kwrwi wngwi thangkha, tai borokni proti tai expectations rok bo ang tai narwk liya ta. Mane borok ano support rwthung, ani problems rok khna thung, khna ya thung, ang kunu phano wngjak liya, borokni thani kunu expectations narwk liya, because ang buji kha je life o chwng e dunia o chwng saichung no achai phaikha hwnkhe saichung no ma thangnai, and thingno borok rok nono ekbar help khlainai, duibar help khlainai, tinbar help khlainai, but charbar ni jaga o hwnkhe nwng nijeni help nijeno ma khlainai, nijeni problems rok bai chwng nijeno deal ma khlainai. Kebo nono help khlainani phaiglak, kebo nono bar bar support rwnani phaiglak. Tamoni bagwi chwng emotionally dik de independent tongnani belai belai khe proyojon. And chini loneliness no dur khlainani bagwi tai kaisa tips wngkha, chwng borok rok bai chini feelings rok no, chini emotions rok no chwng share khlainani nangnai. Actually, chwng e dunia o survive khlainani thangkha hwnkhe, eba chwng jodi peacefully tongnani hwnkhe, chwng e society bai kaham khe cholinani, tongnani, chanani, ba chini feelings rok no, chini emotions rok no, dukho kosto rok no share khlainani belai belai khe proyojon. Chwng jodi chini dukho kosto rok no bwkha bisingo chobwi narwk kha hwnkhe, chini feelings rok no, chini emotions rok no bwkha bisingo, mane, chobwi narwk kha hwnkhe, chwng life o onek loneliness feel khlainai, tei busi bwkha phatiti phatiti hai khe dukho nangnai. Toboni bagwi chwng borok rok bai chini feelings rok no, chini emotions rok no, ba chini dukho kosto rok no share khlainani belai belai khe proyojon. To actually ang age o tamo khlai ani life o, mane, borok rok jodi ani problems rok no aswk khna ya hwnkhe, borok rok jodi ani dukho kosto rok no ignore khlai kha hwnkhe, ang o borok rok no joli wngnai, ani problems rok no, ani dukho kosto rok no tai share khlai ya wngo, because ang uansugo je o borok rok no sawi le tamo lab, because o borok rok ani feelings rok no, ani emotions rok no buji ya hwnwi. But oboni pore jeta nukjak kha je ang life o onek saichung feel khlaio, onek loneliness feel khlaio, onek tei busi dukho kosto nango bwkha bisingo. And then pore hinkhe jeta realize khlai kha je thingno borok nini problems rok no phainai, bar bar nono help khlaiglak, nono bar bar support rwglak. But that means obo ya je ang ani problems rok no borok rok bai totally share khlai ya, ani problems rok no borok rok bai totally share, mane, saya. Chwng definitely chini ganani borok rok bai, chini close rok ni, close ni borok rok bai chini dukho kosto rok no chwng share khlainani nango, because chwng jodi chini emotions rok no, chini feelings rok no, chini dukho kosto rok no chwng jodi chini ganani borok rok bai chwng jodi share khlaiya hwnkhe chwng saichung saichung onek bwkha bisingo dukho nangnai, tei busi loneliness feel khlainai, onek nijano saichung feel khlainai. Tamoni bagwi definitely chwng chini dukho kosto rokno chini ganani borok rok bai share khlainani nango. And then borok jodi nini problems rokno ignore khlaikha hwnkhe, nono jodi help khlaiya hwnkhe, oborokno chwng accept khlainani nango, because jotoni life o no problems tongo, jotoni life o no dukho kosto tongo, haiya diba? Jotono jani life bai ja pailaiya, o jinisno chwng accept khlainai, chwng bwskango agukna nango, tai chini feelings rokno borok rok bai definitely chwng, mane, sanani nango, and oboni pore expectations ta khlai di je borok ano help khlainai, amtwi hinwi expectations ta khlai di. Chini emotions rokno borok rok bai share khlai di, khlaimani pore borok khnaya khe khnaya, o jinis rokno chwng accept khlainani nango, and borok rokni proti ekdom no expectations bondo khlai di, because kebo kebo no help khlai maya, jotoni life o no jani ja problems tongo, even ang bo buini life o thangwi nai buini problems rokno solve khlai maya. To o jinisno accept khlainai chwng, borok rok khnaya khe khnaya, chwng just chini problems rokno, emotions rokno chwng share khlai di, hwnkhe nai di chini life ni loneliness onek dur wngwi thangnai. Borok rok bai chwng freely tongnani nangnai, society bai freely tongnani nangnai, kaham khe hasi khusi joto bai no tongnani nangnai. To amtwi khe nai di life ni loneliness mane onek dur wngwi thangnai, jeta ang ani life o experience khlai kha. Loneliness no dur khlainani bagwi tai kaisa tips wngkha, chwng chini bisingni ego rokno khibinani nango ta. To jeta ang feel khlaio je chwng jodi chini bisingo ego narwkha hwnkhe chini borok rok bai chini relationships onek hamya wngwi thango. Mane borok rok bai chwng kaham khe kok sai maya, choli maya, thang maya, amtwi hai wngwi thango ta. Because chwng chini bisingo jokhon ego tongkha hwnkhe chwng sak sakno torjagwi borok rok bai kok sai maya. Chwng uansugo je are ang thangwi bini pise pise khachiknai, bini sai swkang ang thangwi bo bai kok sanai, ang bo bai mang thangwi nai bini pise pise thangwi ang khachiknai, bini sai swkang ang thangwi kok sanai, amtwi hinwi rok uansugwi chini relationships borok rok bai kharap wngwi thango, chwng borok rok bai kok rok sai maya wngwi thango ta, jar phole chwng life o onek loneliness feel khlaio. Tamoni bagwi chini loneliness rokno khibinani, mane dur khlainani hinkhe chini ego rokno khibinani belai belai khe proyojon. Chwng ego, chini bisingo ego tongkha hwnkhe chini borok rok bai relationships onek kharap wngwi thango. Tamoni bagwi chini ego rokno khibinani nangnai chini loneliness rokno dur khlainani hinkhe.